Quando mi gera ancora tosateo, i me mandava a scoea pa castigo, viveva un tipo clasico a Lonigo, Menego Fonte. Co un gran corteo, vestìo de bianco e bareton da cogo, co na bancheta in spaea, lu pasava a vendare la suca calda, che fumava, vantando la so merce in ogni logo. Suca, done, el sigava pa strada. I tosi pianze, done, e i vol la suca. A 5 schei la feta la baruca. E i tosi vegnì avanti de sbrufada. Suca reale in forno par do schei. Pianzì, fioi, che volì la suca calda. Con poco el stomegheto ve se scalda. Brave done, contentè i putei. Questi i corea a sercar Menego Fonte, e drio de lu e a la suca i fasea coa. Qualche mama ciapava in man la scoa, ma quei se la svignava par le sconte. Suca reale in forno! El ripeteva. Lu che odiava del re la maestà, Republica el sognava, e la libertà. E a la camisa rosa el ghe tegneva. Tanti ani xe pasà, ma pure ancora, co l'inverno vien a far da paron, sentà nel caregoto dormeion, la mente pascolo nei dì de alora. Vedo i compagni e conto con pasiensa quei restà, quei scomparsi par la guera, quei che s'è fato siori e no lo gera, quei che in mezo a sta vita de violensa casaca i ga voltà par l'ambision. E chi, tegnendo fede a na bandiera, ga l'anima che vibra e ancora spera che su la forsa vinsa la rason.